अरे भाई, श्याम भाई। हाँ, हाँ, अणा ती मारे बोणी कर लूँ। ओ श्याम भाई। हाँ गोपाल जी। कई वई रो? आपणे बढ़िया, आपणे कई तरह है? आपणे ही बस बढ़िया। वाह, गन्ना रो जूस? हाँ, यो नयो धंधो स्टार्ट कीदो, गोपाल भाई गन्ने वाला। वाह यार, बेसो, बेसो। आओ नी, गन्ना जूस तो पियो। अच्छा, आवणो पड़ेगा कई? हाँ, हाँ, आओ नी। अरे, आई रो, ढबो देखो, नी मानोगा यार तुम। वाह यार गोपाल जी। हाँ यार, श्याम भाई, घणा दिन में मलनो होई रो का? उस तो घणो टाइम हो गयो यार, अपन तो। वो तो न, फिर धंधा री हिसाब ती वई जा, गाम में नी तो कोई मुलाकात वई री का, भाई, टेम किने है। अरे हाँ, ने आया करो यार, मलनो जुलनो वई जा आपणे और कई। आया करांगा, आया करांगा अभी तो। ए, कई तो कई वणाऊँ, गन्ना रो जूस वणाऊँ? जूस कई, वो, वणई दो भले। ओ, वणई दो। वणई दूँ? ओ, लाओ, मूं हाटा काढ़ी दूँ थाने। नी, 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 मूं काढ़ लूँ। आओ। वाह यार, वाह। हाँ। वाह। जोरदार मशीन है यार। मशीन तो जोरदार है नी। है नी? हाँ। ये बात, ये बात, ये बात। या। बढ़िया साली रो अबार आपणे। अच्छा साली रो? अच्छा साली रो। वाह। भगवान की कृपा से अच्छा साली रो। नी, नी, बढ़िया सालना था यार, आपणे तो दोस्ता रे प्रति या ज भावना है कि भाई काम अच्छो साले, कमई खाओ। वई ग्यो खत्म, वई ग्यो। वई ग्या? हाँ। वैसे मूं यूं कई रा था, हाँ। श्याम भाई, कि आपी 20 रुपया रो एक गिलास दई रा। 20 रुपया रो? हाँ, 20 रुपया रो एक गिलास दई रा, कई महंगो तो नी के? नी, नी, कई महंगो कोनी, लोग आराम ती पी सके सब। पी सके वैसे भी। हाँ, पी सके लोग, 20-20 ने 30-30 रुपया री तानसेना खाई रा यार। हाँ। जूस का नी पी सके? हाँ, का नी पी सके? पी सके आराम ती। हाँ, वाह। हाँ। बंद कर दूँ। हाँ। वाह यार, जोरदार सिस्टम राखी मेल्यो थाने। जोरदार आई गई है। अबे एंड में आई गई बर्फ। अच्छा, यो बर्फ खांडी ने नाख दो, हाँ, एंड में, है के? या बाटाई दी थी दो तीन। हाँ। के बर्फ में ये छोटी मोटी नानी में। गोपाल भाई। अरे वाह यार, सुमित भाई, आओ, आओ। हाँ। वाह यार, वाह यार, आओ, कई तरह आणो होयो? अरे, मैं क्यो गोपाल भाई गन्ना जूस लेन आया, जन गन्ना जूस पीऊँ। अरे वाह यार, वाह यार, अब्बा भाई जान, गन्ना जूस भाई जान ही। वाह। आओ। और सब बढ़िया? सब बढ़िया, आनंद है। हाँ, लो। पियो गन्ना जूस पियो। वाह यार। हाँ, तो श्याम भाई, कतरो कई करूँ गन्ना जूस? कर दो यार, थाणे हिसाब ती कर दो थे तो। नी, नी, मारी हिसाब ती थाने के कतरो यूं। का कई जते कि सुमित भाई पी रा नी? हाँ। यो छलक 20 रुपया रो गिलास है। हाँ। तो यो अतरो कर दूँ के यूं? नी, नी, अतरो मती भरो थे तो। अबार मूं तो चा पीने आयो तो कहूँ थे तो कम भर दो, बाकी कोई ग्राहक आवे तो थाने वणाने पाजो। अच्छा। हाँ। कम। कम ही भर दो थे तो। नी, एक काम करूँ, कम ज्यादा कई नी, 20 रो कर दूँ पूरो या। ओ, भर दो, कशे ही भर दो। ला। ए, लो, पियो, पियो। हाँ। गोपाल भाई। हाँ। ई लो पैसा थाणे। पैसा? अरे पैसा तो रेवा दो सुमित भाई। हाँ। पैसा तो रेवा दो, कई जाई रहा। रेवा दे कई करे, थाए जूस पायो, पया लेणा पड़े थाने। श्याम भाई, सुमित भाई के कही रहा कि जूस पायो तो पैसा तो लेणा पड़ेगा। अच्छा। हाँ, कि थाए जूस पायो तो वणी जूस रा पैसा तो लेणा पड़ेगा थाने, यूं कही रहा। अरे वाह। पया तो लां, हाऊ थोड़ी लागे। नी, नी, अच्छो नी लागे। अच्छो नी लागे, पया नी ले रहा। आपणे व्यवहार है, आपणे घर रो व्यवहार है। यहाँ थाने पैसा लेणा पड़ेगा। हाँ। हाँ। कई कही रहा कि व्यवहार व्यवहार री जगा, धंधो धंधा री जगा, यूं कही रहा। के व्यवहार व्यवहार री जगा, धंधो धंधा री जगा, पैसा तो लेणा पड़ेगा थाने। याद है था? हाँ, लेणा पड़ेगा। अरे। ये मालूम है ने? वाह, वाह, सुमित भाई, मलां फिर। वाह यार, वाह यार। जई तरी श्याम भाई थे मारे मलवा वाला हो कोनी, हाँ, वई तरी सुमित भाई भी आपणे मलवा वाला है, खाए। जदी ना आपणे कई छोटो मोटो धंधो है के, तो सब पया देन जा, कोई भी यूं नी के पी ग्या धर्म में, यूं नी, पया देन जा सब। देखो, अशी बात है कि अपन ने भी हमजनो पड़े, अतरो तो, हाँ, ट्रैक्टर लेने रवड़ी रा आखो दन, तो, हाँ, डीजल भरे नी, अणमें तो पया तो देणा पड़ेगा। हाँ, हाँ, वो तो। जदी मूं घरे फोन लगन कही दूं, तो आपणे चाय वणई काढ़े, चाय पी लो थे। अरे, चाय तो रेवा दो, श्याम भाई। धंधा री टेम है न अबार के, तब तम के चाय पियांगा, रेवा दो चाय तो। अरे यार, चाय तो पी लो नी यार, थाए जूस पायो तो भई मूं चाय तो पाई सकूं नी। अरे, रेवा दो चाय तो, रेवा दो, कई बात नी। वाह, वाह, जदी चालूं जदी मूं। ठीक है। ठीक है, है नी? हाँ। अंकल जी, रोक दो, रोक दो। थारा सोरा, हामू कां आई रो? रोक दो, नी तो यहाँ भाटा फटकार दूंगा अबार। हाय भाई, भाटा का फटकार देगा? अरे, मतलब यूं कही रो, हाँ, कि थे न ट्रैक्टर नी रोकता अबार के, हाँ, ते ओट लगई देतो मूं टायर नीसे। अच्छा। लो सालो, उतरो नी यार, मने ट्रैक्टर सलावा दो थोड़ी यार। अरे भाई, भाई, ट्रैक्टर सलावा दे, कोई सलावा रो ट्रैक्टर थोड़ी है कई। तो हैं? काई रो है जदी कई, खावा रो ट्रैक्टर है कई कोई? खावा रो कोनी हो के, खेलवा रो ट्रैक्टर है कि खिलौनो है कई यो कई? हैं? अरे नानो सो ट्रैक्टर लेन आई ग्या, रमत करवा रो ना। अरे भाई, रमत करवा रो यो, कमाई खावा रो ट्रैक्टर है यो, खेल कूद करवा रो ट्रैक्टर नी है। तो थे यहाँ बैठ बैठा अतरे कमाई खाओ, अतरे मूं थोड़ी सला लूँ यार, मैं एक साइड में खाड़ो खोदी नी दूँ यार मैं। एक झापड़ दूंगा के, हैं? गेला, ट्रैक्टर है, कोई खिलौनो है कई यो कई? मोटो ट्रैक्टर है यो। आ, मैं बाप दादा कभी ट्रैक्टर नी देख्या कदी के। हैं? हैं? नानो सो ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर ला दे, ये मोटा मोटा ट्रैक्टर ला दे, ऐसे हम खेत में साले मारे। तो नानो सो ट्रैक्टर लेन था, नाना रो है कई यो? ए, मां नाना रो ट्रैक्टर कोनी यो, मारो खुद रो ट्रैक्टर है निजी। जो निजी है न कशे बोलो, मने सलावा दो यार, सीधे। नी, नी सलावा दे रा, साल सेटी बेटा। चल, हाँ, मस्ती में चल आप। मजाक कर रो, हाँ। जूस लाया? अरे, नी लाया, जूस नी है। है या, जूस है या? नी है? हाँ, हाँ। जदी कई आके नासवा ने आया कि? भाई, नासवा ने आया कई, नासवा ने नी आया ना। ये जूस री मशीन खराब हुई है, अबार जूस नी निकल रही हो गई। तो कई लाया? ये तो हाटा है खाली। वाह, चलो, लो, एक हाटो दे दो मने। हाटो नी दे रहा, था पप्पा ने बुलई ने आ जा, था पप्पा ने लेन आजे। अरे, पर मां पप्पा री कई जरूरत है यार, यहाँ अबार मूं हाटो तो, एकदम नानो सो तो हाटो है। तू तो घणो ही तो एक जगह पर पैसा सागा नी, फिर में थोड़ी मलाकन पैसा लेना है। पैसा आज मने पापा दीदा ही कोनी यार। कां? ये के के खोइन खाई लेनो आपणे। है भाई, खोइन खाई लेनो? गलत राह दई रिया था पापा। खोई ने नी खाणो कदी भी, ध्यान राखणो। कां? भाई तो खोई ने नी खाणो थावे कदी भी, पैसा दई ने खाणो थावे कई भी चीज। नो, पापा के जहाँ तक वे सके अतरे खोई लेणो नी, वे पैसा बाद में दई देना पड़े। अच्छा, नी, नी, वरना पाया कई मला था बेटा, सीढ़ी था। ए लो, एक काम करो। कई? मैं पापा रो मोबाइल रखी लो। हैं? लो, मु जूस पीऊँ अतरे थाने गेम खेल लो। गेम खेल लो, मु गेम नी खेलूँ, मु गेम नी खेलूँ, साल। गेम में बोल लो, साल। घर जाओ, साल, रोना। पाया यार। लेना आज जा। एक काम करो कई? कई? गऊँ ले आऊं कई, गऊँ भरी। हाँ, ठीक है, ठीक है, गऊँ लिया, गऊँ, दे दांगा तने जूस। गऊँ भरी लियो, दे दो कंप्लीट। हाँ, जूस है, गऊँ पूरो भरी लिया, जे कटोरो, जे जूस दे दांगा तने। चलो, ठीक है, अबार आई रियो हूँ मु, है के? ठीक है, जाओ। आई रियो अबार। हाँ, कई खतरनाक सोरा है। तो ट्रैक्टर हमें तो एकदम नशा सोरा है। गन्ने का जूस, 20 रुपए, बड़ा गिलास। चले आइए, हमारी गाड़ी के पास चले आइए। नाम कई कर थारो? आदेश। आदेश। था पापा रो? वर्दीचंद। वर्दीचंद। यहाँ तो उतार दूँ। जा, घर, घर चलतो वे थारे। ओहो हो। हाँ भाई, गन्ने का जूस, गन्ने का जूस। अरे भाई रे, हाटो लेने आई रो। लो, जूस काढ़ दो यार, ये लो। करा? अणी रो, हाटा जूस। अरे, हाटा जूस काढ़ दो। हाँ। अरे, टाइम ते कई दो, जूस निकली रियो तो अबार तगड़ो। बढ़िया ठंडो काढ़जो, गर्मी नी छाती कई। हाँ जी, ठंडो तो बर्फ नाख्या ती वेगा, ये ठंडा थोड़ी उगे, बर्फ वाली का थोड़ी उगे कई चीज। हाँ, ये मतलब बढ़िया नमक वमक नाकी, लींबू वींबू नाकी ने। हाँ। मजो आई जाना है ये कूल में ले। बिल्कुल, बिल्कुल। और के नाकूँ अण में, दो चार मसाला भी नाक दूँ भाई। हाँ, मसाला पड़े? हाँ, दो लीली मरचां, काली मरचां, दो चार वैसे नाक जाजो। देख लो थारी छाती। हाँ। हाँ। चल, यहीं ऊपर रहिए। यो। अबार बने। कतरा में पड़ियो यो, डिस्पोजल रो, कतरा में पड़ियो यो? हैं? कतरा में पड़ियो यो? यो 20, 30 रुपया आवे तो। अरे यार, 30 रुपया मार का ना आता, पहला 15 रुपया में देवा तो। अरे यार, थोड़ो हाटो हाउ काढ़ो नी यार, यो असो हुक्को हाटो हाटो यो। यो हुक्को है? हाँ। अतरो जाड़ो हाटो है? अरे असो लागी रियो तो बोई ला रही कौन? वाह। यो लो जाड़ो जाड़। हाँ। अरे यार, बाकी मोटाई तो थाणी वारी के। अबे यो कतरो बढ़िया हाटो, देखो। क्वालिटी वारो। यो बढ़िया है। हाँ। काढ़ दूं? हाँ, जूस अणी में तो निकले। सही है। हाँ। थारी बाई रे, यो हाटो में कई लान जाइयो? भाई, मिस्टेक आई गी देखा मशीन में यार। हाँ, मशीन में कई मिस्टेक आई सके? पकड़ी के ला रखी हो? मैं क्यो मु हाथ लगाई दूं, देखा मु कई तो आवे मैं तो। अरे तो हाथ लगाई ने में धक्को देणो पड़े नी, खेंची के ला रहा है। हैं? मने मालम नी है नी यार, पहली बार काम पड़्यो मने। अरे तो आंगरी कई लिया करे, छानामाना उबा रो नी, मु काढ़ी रो हूँ। और लींबू नाकजो। हाँ, नाक दांगा थारे लींबू। जा, जा, आंगरी करा इधर। अजो ने के लींबू नाको ही कोनी। अरे, नाकी रो, नाकी रो। हाँ। डब्बी तो लाओ, जूस तो काढ़ा दो, झीली रो कई। अरे यार, सब तो वई गयो, मैं क्यो वा कई काम रो, अबे मु खाई लूं यूं। हाल तो घणो जूस निकले अण में। अरे लींबू नाकजो थे यार, भूल जाओ मती। हाँ, नाकी रो। लो भाई साहब, पियो, जूस पियो। ऊपर लींबू नीचो थोड़ो। हाँ, ऊपर लींबू नीचोई तो। ए! कई? अरे में ऊपर लींबू नीचो, मा ऊपर नी ने। अणे में? हाँ। हाँ, ये नीचो ही तो है। ए! यो कई कीधो था? यो मलाणो पड़ेगा नी, जूस ने लींबू मिक्स तो करनो पड़ेगा नी। अरे वो मली जातो पण थाने आंगरिया डबो कर दे रिया, क्या भरी अण में? चालो, चालो, कई बात डबो कई है, पी लो, पी लो, पी लो। ए, एक मिनट, बर्फ नाखो अण में पेला। बर्फ, हाँ, लाऊं। हाँ। हाँ। बट ए, नहीं खा ए, सकता। ए, ए, मामा, खंडो के या मामा, माता को खंड रहा। 5, 10, 15, हाँ। 18। ये ला। अतराक ती कई वेगा भैसा, हेलो नाको यार, थोड़ो। हाँ। थोड़ोक ओर नाको। हाँ। हाँ। थोड़ो चिल्ड कर दो। हाँ। ठीक है। आ, सेंदो नमक नाको नी यार, हवाद नी आई रियो सेंदो नमक रो। हाँ। अरे यार, थोड़ोक ओर नाको नी यार, घर के खत्म ज होई गयो खलंग। अरे यार, नाको, थोड़ो हेलो नाको यार। खाई लो, खाई लो, हेंदो नमक खाई लो। ते जूस बाद में पियो, पहला हेंदो नमक खाई लो। लो, थोड़ा और गुड़ू। नहीं। लो, खाई लो, खाई लो। नहीं। हेंदो नमक खाई लो पहला। नहीं, नहीं। मतलब, हेंदो नमक ने सब मलाइन जूस पाई रो, तू नी पीनो। हेंदो नमक खाई री मार, ले। दी खाई गई री मार, जिंदगी में पहली बार असो तो ग्राहक मिल्यो मने। पागल। 10 रुपया दे दूं? 10 रुपया थारी बाई। 100 रुपया थावे हाल तो कई। लो। चल रहा ना। फेर मलांगा है के? हाँ, फेर नी मला, फेर केला मला, चल रहा ना। अरे, यूं कई रो मु कि थोड़ोक यार, मारे बर्फ सई रो तो यार। है क्या? हाय, बर्फ, नीचे में, नीचे में, नीचे में, नीचे में बर्फ। हाय। हाँ, नाना। अंकल जी। हाँ, नाना। लियायो। अरे वाह रे वाह रे, लियायो गऊं तू? हाँ। अरे शाबाश, शाबाश। ई तरह कदी भी नी, कई भी गऊं वऊं, पैसा वैसा दईने पछेस कई भी सामान लेनो, ठीक है? हाँ, लो, सालो, फोकट वातां मत करो नी, जूस पाओ पेला पड़ा की मने। ला दे, गऊं दे। गऊं पेला नी, पेला गिलास दो मने, जूस पाओ पेला। भाई, घणो घणो बैठो नी हो, सोरो तो। जूस पाई दो, कई बात नी, पी ले, ले। कोई कई याद रखेगा, है ले। यार, याद करा के ओक्या फोक्या हमजी मेल्या के, बर्फ नाको अण में पेला, वो नमक नाको, लींबू नाको, सब नाकिन बताओ मने। अरे भाई रे। लींबू नींबू जब नाक्यो तो कोई बर्फ लाई दूं, बर्फ में घणो हमजी रियो तू, बर्फ कई वे मालम भी है? मालम, सब मालम मने, दारू में नाकिन पिए बर्फ ने। नाको दे तो अण में। कोण तो इंटरव्यू नी होता? ठीक है यार, बर्फ लाई दी यार। आ, ठीक है? हाँ, ले। ठीक है। हलाओ अन्ने थोड़ो, हलाओ पेला। बस। या। ये सबरे इते तो नी कर रहा था थे? नी, नी, सबरे नी कह रहा बेटा, हाँ। क्या रे तू? यार रहूं। कई कक्षा में पढ़े? कई कक्षा में पढ़े? पासे वाली। अच्छा, री कक्षा में पढ़े, अच्छा। और मम्मी पापा रो कई नाम है? थाने के हगाई कराणी के, सब पोती कुंडली सब पूछ रहा जो। थाने माने ऊपर हो नी? अरे भाई रे, घणो होसलो है यार, यो तो। पी ले, पी ले, नी कही रो कई भी। यो, यो। यो, यो। हाँ, ला, गऊं खाली कर दे, ला बेटा। ला, थैली मांडो। हाँ, ला, कर दे खाली। बके मांडो। हाँ, बके। करे? थारी बाई रे, अतरा गऊं। अतरा के, आको डब्बो भरन लायो न? डब्बो के, थारी बाई रे। डब्बा ने उंदो करी न पे गऊं जमीन लायो ताकि मने असो लागे के आको डब्बो भरन लायो है। सोदू बणा रो मने तू। सोदू ने रो न, या ऊपर अतरी जगह है तो अबे मूं के करूं ये रो। अतरीक जगह है तो उंदा डब्बा पे गऊं क्या जमाणा पड़ रहा है? हिद्दो डब्बो करी न में आको भरी न लाणो तो नी। अरे यार, लाओ डब्बो। हैं? कूड़ो, अणमें सब कूड़ो। सब दई दो मने पासा। कूड़ दो सब। हैं? हाँ। ई रह गया गऊं, हाँ। यो रह गयो डब्बो हिद्दो। हाँ। के मांडो अबे थैली। हाँ। ई कूड़ी दा थाणा गऊं पर। अरे भाई। यो हिद्दो डब्बो दई दो। हिद्दा डब्बा में गऊं भरी न दई दो, दई दो मने। थारी बाई, अतरा गऊं थी कई 20 रुपया रो गिलास थोड़ी आवे गन्ना रो। आको डब्बो भरी न लाणो तो, जई जई ना आता उबो रे कई। थाने पैजी मिल गया कि या आको डब्बो भरी न गऊं। मारा पप्पा बिचारा आदी आदी राते पांटा करे वां ने गऊं फूके न, खाद फूके न, नगे राखे रोजला री ना, रोजला नवाड़े न। थाने या डब्बो भरी न गऊं दे तो फरूं मूं। गिलास तो कई कई नी, खाली डिस्पोजल पकड़ा रिया, अतरोक नानोक सो। अरे मार घणो खतरनाक पड़ रियो सोरो तो, हैं? ई नामे गऊं दई दिया अतराक। कई करूं अतराक ने, घर ले जई नी तो यां ही नाखी दूंगा, सरकला खाई लेगा। यां का नाखी रा, यां कूड़ दो, मूं लई लूंगा फेर। अरे भाई, अबे तो लई दूंगा कम्पलीट कई। घणो खतरनाक सोरो पड़ रियो है तो। ले लाल, पी लो जूस और रवाना हो, चलो। रवाना छे वो यां थी, या मैं जगह यां खेला जी। अरे भाई। रवाना हो जाओ, ये तो अब्बा यो ट्रैक्टर उंदो लाग दूं एक लात में। अरे मार। चलो, रवाना हो जाओ। दई दो, दई दो, बोले मती, दई दो। ए, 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 थारी माँ, रुक, रुक, रुक। क्या नाही रो, रुक, थारी बाई, भाई रे, रुक, रुक, हाटो लेन क्या नाही रो, रुक, थारी बाई रे। आई ग्यो पकड़ में। अबे कई करेगा? अंकल जी। मारूंगा। ये माँ हाथ है, फटकारो ये आदमी। अरे, नाना सोरा ने का मारी रियो? अरे मूं नी मारी रह्यो, मार हाटो लई न नाही रह्यो कई। तो ये तो नानो सोरो है नी, दई दे हाटो ने के। तो हाटो मारो दे। दई मार अंडो कोनी, हाटो मारो यो। दई दे, दई दे। जा लाला, दई दे हाटो, बेटा, घर जा। दई मार है, मार हाटो लई न नाही रह्यो। बात अबे नजर मत आजे अटी। अरे भाई। ओ भाई ये। ऐसे थोड़ी वे यार। गन्ने का जूस। चले आइए, हमारी गाड़ी के पास चले आइए। आइए, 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 आइए। लो, जूस पिला जो। जूस पाऊं? ये देखो, अबार ताजा ताजा काड़ी रखियो गन्ना रो जूस। ताजा है? अरे बिल्कुल, अबार काड़ियो, हाल तो तीन चार ग्राहक भी गिदा जो मंजी के, मैं क्यो अबार कोई आवेगा फायदा। चलो, चलो, बर्फ नाखी जो अच्छो। अरे बिल्कुल, बिल्कुल, बर्फ भी नाखी दांगा। हाँ। ये लो पकड़ो। बर्फ नाखूं, 2 मिनट। हाँ, बर्फ भी नाखी दो। एक खाली गिलास भी दई जो मने, हाँ, एक और थोड़ो। खाली गिलास का? अरे, मारे के दो गिलास आवे यार, थोड़ो पीवा कोनी मने। अच्छा, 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 यूं ले लेन में एक दूसरा में नाखी नाखी न पीता होगा। जी, हाँ, उस तो। ठीक है, ले लो, ले लो, एक और गिलास ले लो, हाँ, वो गिलास आके पाया लग रहा। चलो, बढ़िया। कतरा पैसा वईया आपणे? पैसा आपणे वईया नी, 20 रुपया वईया। 20 रुपया? चलो, हाँ, 20 रुपया तो है नहीं आपा पे यार। ए, अरे बा रे, ए, अरे। कुण, कुण ढाकी ग्यो मने? मार लगूंगा थारी बाई। हाँ? थां ई ढाक्यो मने। अरे, मैं नी ढाक्यो, एक सोरो ढाकी ग्यो थाने कट्टो, पेरई ग्यो माथा में। क्यां गयो? आड़ी घर पासे नाटो। पेरी बाइया। अरे, बेटा। रे। ऐसे कट्टा कट्टा पेरई जा इधर। हैं? वाटे सालतो कोई जूस पी रो होवे तो कट्टा पेरई दे लोगां ने। ले आयो। कर ले, आधो आधो कर ले। हाँ, ठीक है, ये वही है। नी आयो पकड़ में? नी आयो, मार बेटो, नाही गयो तो। हाँ यार। हाँ। नाही गयो। क्यों रे? हाँ, नाही गयो तो। हाँ, बेवकूफ हमजी रा मने करा। बेवकूफ हमजी रा। एक डेढ़ साल ती धंधो कर रो हूँ, अतरी अक्कल मार में भी है कई। माने 3 साल हो गया यार, अबार तक नी पकड़ाणा, आज पकड़ गया। हाँ यार, आज कई की लफड़ो पड़ियो यार। हैं? चलो, मालूम तो पड़ी गी अबे, सालो। सालो, आई जाओ। चलो। आई जाओ। सालो, ताणी मारे, बेवकूफ हमजी रा मने करा। 12 ही महीना धंधो करूं, मने सब मालूम है, कशा कशा ग्राहक पाते आवे आपणे। ए, उनाळो 3 महीना रो, 12 ही महीना जूस दे दो किते? हैं? अबे, कोनी, कोनी, बाहर साले गाड़ी आपणी। दूसरो धंधो भी करूं मूं। लो, सालो। जा, जा, सालो, सालो। हालो, कदी भी इतर कई भी जूस, जूस पीणो नी, पैसा देन पीणो, इतर बेईमानी काम नी करना है नी। हाँ। आई बात समझ में? आई। आई के? ला, पाया तो ला। दई रो देखो। हाँ, पी लो, पी लो। पकड़ी ला क्या आता ने, घणो होशियार हूँ मूं। बाटो मेलीन बाटी तो क्यो। अच्छा। जदी कोनी, आका परिवार में सबती होशियार के मने, सबती होशियार कौन है के वो है। जदी कोनी। मानी गयो यार, वास्तव में यार भाई साहब। है। हाँ, ला, पाया दई दो अबे। कतरा वई रा? आपणे वई रा ने 20 रुपया वई रा एक गिलास रा। 20 रुपया है के? हाँ, 20 रुपया। अरे यार, पाया कशा खलिया में मेल्या यार। कशा खलिया में मेल्या तो ध्यान राखणा चावे के? तो दूसरी पेंट में मेली दा ना, अशा कलर की पेंट। अशा कलर री पेंट थी के यार? हाँ। हाँ, अशी थी पेंट। अरे यार भाई, को मार कर दो खलिया है, तो बस थाणे कतरा खलिया है? मारे पेंट में दो खलिया, एक खलियो ये है, एक खलियो ये है। पासे है? पासे खलियो भी है। है, पर उनमें कई नी मेलूं। अरे यार, तो पैसा कशा खलिया में मेलो? पैसा खाली अणी जेब में मेलूं भाई। अणी जेब में के? जैसे यो, हाँ। वारो जेब है, नी? हाँ। एक काम करो। हाँ। अणी में जो यो जेब लादे नी छोटो, हाँ। एक अंदर जेब लादे कोनी आपणे, हाँ। जैसे वो कई भी बर्दाश्त छोटो सामान। वो चोर जेब के वने? चोर जेब। हाँ। वो अणी में नी, मेल्या वेगा वा पेंट में, घर रई गी मार शायद वा। अच्छा, तो पासला खलिया में देखी लूं मूं एक बार। देखी लो, देखी लो। अणी में कोनी, कोनी, मार पे रही गई, मार पे। अच्छा, थार पे रही गई? अरे भैया, भाई पे अरे पाया। दे नी यार, दा कणा दे नी पैसा। ठीक है भाई साहब। ठीक है, ठीक है। ठीक है, मलां फिर, है नी? बेईमानी नी करनी, होशियार हूँ, पकड़ लूँ 1 मिनट में। हाँ, नावा री कई जरूरत है बेड में। अरे भाई, पैसा कठे गया? मारे जेब में थी पाया काढ़ी ने मने दे जावी रे, ताणी बाई, आ, सोड़ूंगा थाने, डबो, ताणी बाई।